Wơ̆t kơ pơčah Thái đah hŏ. Anai anŭn, jing ñu kâo giới thiệu brơi anŭn, anai anŭn Ama Ken. Jing ñu anăn ñu anŭn Rơmah Gin. Ñu anai yơh pô phŭn, tơlơi anŭn pô kai kian. Khua ta rơlan nol, pô mă bruă kơ lŏn čar Dega ta anai anŭn. Anai anŭn, rơkâo kơ abih bang ƀing ta hmư̆ ñu blah glaĭ, lĕ kiăng kơ ƀing ta thâo hluh hŏ. Lŏk găn anai hŏ. Anai anŭn, jing ñu kâo ñai tơ anai. Kơ ta anŭn mă mơ̆ng thŭn 2001 anŭn. Anŭn, tơlơi pô. Anai ta bơni kơ ƀing sang, bơni kơ Ơi Adai. Yua kơ ta mơ̆ng tơlơi dŏ mơ̆n hŭ bơkruh. Dŏm dêh lu. Jing lĕ mơ̆ng hlâo anŭn, jing lĕ anŭn tơlơi anŭn. Mơ̆ng Washington kâo mơ̆ ră lĕ, tơlơi ki ka thâo. Jing lĕ anŭn. Rơkla, tơlơi anŭn mơčăm. Mơčăm. Dŏ thil ƀing ñu tơ ta. Nŏp lŏk ta ta. Nŏp ƀu tĭt anŭn. Anŭn yơh nŏp ƀu tĭt ñu hoi. Lŏn ta ƀu hmâo, ta ƀu hmâo ôn tai anŭn anŭn. Cộng sản Việt Nam ñu ui pih lŏn. Čang phă sang anŭn. Phă sang Ơi Adai dơ̆ng. Anŭn anai. Anŭn yơh jing tơlơi anŭn lĕ. Lĕ đơi ôtra anŭn. Đơi khua mơčăm. Đơi ôtra anŭn. Anŭn anai. Jing anŭn lĕ, đơi ôtra anŭn lĕ, jing anŭn lu ƀing ñu tơ ta anŭn, ôtra anŭn thŭn 2001. Jing lĕ anŭn khua mơčăm anŭn, lĕ ñu. Khua tơbră hơmăn. Jing lĕ anŭn ñu đuaĭ. Ñu đuaĭ kơ pô anŭn ta lĕ anŭn, đung anŭn kơ rĭ. Đung anŭn kơ rĭ lĕ, ƀu hmâo anŭn lĕ ôh. Anŭn. Anŭn anŭn bŏk. Ñu tơlơi sang lăng. Duh sang. Sang klâo pă, tŏ hơyơh sang anŭn. Duh, duh hơyơh. Ƀing ñu tơ ta lu mơ̆n tŏ ta anŭn, đung anŭn kơ rĭ anŭn. Anŭn anai. Jing lĕ anŭn UN ñu hmư̆, Yă Sara tŭ anŭn. Yă Sara tŭ anŭn lĕ, jing lĕ anŭn tŭ pơ anŭn lĕ, jing lĕ anŭn bŏk, khua mơčăm mă ngăn yơh. Đa tiết anŭn wai ñu. Tơlơi mă bruă wai anŭn. Jing lĕ anŭn bŏk hă anŭn ñu, jing lĕ anŭn khua mơčăm dêh anŭn, mơ̆ tai anŭn. Tai Campuchia anŭn. Ñu dêh mơ̆ tai thâo rơmbênh anŭn. Arăng anŭn Yă Sara anŭn mă bruă mơ̆ng anŭn tơlơi quốc tế, tơlơi. Mă bruă mơ̆ng tai anŭn dêh mơ̆ng anŭn chính phủ Campuchia anŭn. Dêh anŭn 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 jing lĕ anŭn anŭn arăng blơi ñu anŭn. Mơ̆ ƀing ñu tai ñu. Đa một, đa hai, đa ba, đa bốn, đa năm ñu. Mă bruă tai anŭn. Mă bruă tai anŭn. Tơl tuh anŭn lĕ tơlơi anŭn. UN ñu dŏ mă bruă anŭn anŭn yơh mơ̆ng UN anŭn. Understood that it's not so important for me to see the reactions of the people there at the soccer stadium. You can see everybody was watching and smiling. But my own reaction, how I feel when suddenly I'm different. I look like a religious major, minority. And suddenly everybody's smiling, making fun of me. Anŭn anŭn. Jing tơlơi anŭn. Ñu anŭn lĕ anŭn, ñu anŭn lĕ. Ñu đĭ đơi čăp anŭn, kơ Washington DC anŭn lĕ. Kâo pơhiăp tơ mơ̆n lĕ, jing lĕ anŭn. Lĕ sa mơ̆n, lăn sa mơ̆n. 2003 anai. Ñu anŭn lĕ. Ñu đĭ anŭn lĕ, ñu lăi hai anŭn ta ƀu hmâo. Jing lĕ đĭ anŭn pĭ čang pơhaih. Pơhaih Yuăn klin, Yuăn klin đăo ta. Čang lĕ ngai. Dua dơ̆ng, čang anŭn pĭ păng pĭ ta. Lŏn ta, čang pơhaih lŏn ta pô mơ̆n. Klâo dơ̆ng, jing lĕ lu anŭn Yuăn tui păng ai sai, anŭn tui čar ta anai. Jing ñu tui păng ai sai. Anŭn wai ñu, anŭn wai ñu. Ih pơhaih mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ, jing ñu lăi tơlơi pơkra ƀơi ƀăng lĕ čar ta. Anŭn anŭn lĕ. Jing anŭn lĕ, ñu čang pơhaih anŭn lĕ, čang lĕ ih păng čar čang lĕ ngai. Dua dơ̆ng, ñu čang lĕ, čang dŏ mơ̆ng Yuăn anŭn. Anŭn wai. Ñu ƀu čang dŏ mơ̆ng Yuăn anŭn, ñu lĕ čang hmâo khua mơ̆ pô. Hmâo čar mơ̆ pô. Čang lĕ ngai, lăi ñu lăi kâo pô ñu lăi. Yuăn anŭn ta lĕ. Đĭ anŭn. Sa, sa, dan lĕ, 23 anŭn. Anŭn đĭ pĭ čang. Snăn anŭn, drei mơ̆ lĕ čang. Sa si wa ñu lĕ. Čang sa drei. Tinggal čang. Lĕ wa ta ih anŭn. Tinggal ta. Tinggal ta. Čang kơ klei mơ̆ klei ih ngiê klei nao. Lĕ čang kơ sĕ si wa ñu lĕ. Yang ba mơ̆ klei ñu. Lăn lai. Sem lĕ drei ñu mă krư̆ kăl ñu bi djai. Lăn lai ñu drei ñu plah mă. Snăn jing hơdră anăn drei ka tŭ ƀuh ti ala čar rŏng lăn. Ñu mâo mâo klei găl, ñu mâo mâo klei tŭ. Snăn drei jing mnuih pô lăn, Yuăn lač người cộng bản địa. Drei yơh phŭn lăn, lăn cao nguyên, amĭ dơr la ama dơr sô. Ƀiădah drei ngă lăn drei Yuăn mâo brei ôh, yơh wai. Nao jah lĕ Yuăn lač drei phá rừng. Mâo jah lu ôh, sa sao dua sao, čang pŭng dê, čang tractor, čang plat mŭn, pla plei giêt. Yuăn mâo brei ôh. Lăm cộng sản Việt Nam, ti Gia Lai, Đắk Lắk, sĕ. Phá rừng ñu lač. Lĕ anăn si ngă. Rừng phòng hộ ñu lač. Ñu mă, ñu ra tòa, ñu krư̆ kăl tăm, ñu čăm biêng tăm. Ƀiădah bi Yuăn ñu lĕ si ngă? Ih thâo mơ̆? Ba dêh čŭ, dêh mŭk. And just to say, there are a couple of things within that that I've understood from my colleagues. Mâo mâo phá rừng. Firstly, youth, this generation of young people is the largest generation in human history. Ñu kơ lač djŏ, tơ kâo mâo mâo tơ djŏ djŏ. Snăn jing mâo pô thâo, mâo pô ti phŭn, sĕ si ñu pia hruê anei, drei iêu khua drei, khua păn kŏ drei, sĕ si Ralan Ngôl hruê anei. Nao hưn ti Washington DC, êlâo dih, nao hưn ti Nha Trang, hruê anei ti sĕ si pang summit. Nao dơ̆ng, yua ya ngă klei Yuăn tŭ juă anei yơh. Snăn jih jang klei anăn. Drei ƀuh Yuăn ngă kơ drei amâo mâo mtăp, amâo mâo mđơr ôh. Ñu lač lĕ chính sách ñu lĕ ưu tiên dân tộc thiểu số. Ơ yơh, công bằng dân chủ văn minh. Ƀiădah drei ƀuh amâo mâo ôh. Đơ drei lĕ, Yuăn bi mdjiê jih, hlei pô, ih dlăng yơh bác sĩ Bliu. Phó giám đốc bệnh viện đa khoa Đắk Lắk djiê lĕ mdih. Ênguôt snăk. Báo tin kơ kâo ngày 18, djiê ngày 20, dơr ngày 23. Anăn jing Yuăn ngă êa drao ung thư gan, leh wĭt ư. Ih muăn ih ñuôl ung thư dạ dày năm 2010. Ênguôt snăk. Jih jang klei anăn, amâo mâo công bằng ôh. Ih đei lač, tơdah ih krô Yuăn tuh êa, mda Yuăn ti anăp, Yuăn bi mdjiê, bi mdjiê, mdjiê jih mtam. Snăn hruê anei, mâo anak Dega čư̆ čhiăng drei. Ñu knhâo, ñu thâo. Ñu čih bản báo cáo, gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, ñu nao họp hruê anei. Hlei pô anăn jing Ralan Ngôl. Ralan Ngôl hưn kơ quốc tế kơ jih jang klei Yuăn bi mdjiê. Jih jang klei Yuăn ngă jhat ƀai. Jih jang klei Yuăn plah mă lăn ala čar drei sĕ Đắk Lắk, Gia Lai. Lu anôk Canada. Snăn arăng srăng čih pioh, leh arăng srăng êmuh wĭt kơ anôk anăn yơh. Yơh mâo wai. Snăn jih jang klei anăn, drei kăp lăng. Hruê anei Yuăn klin Việt Nam gưl tal dua sổ đen. Leh wa wĭt anei si ngă. Snăn drei thâo yơh. Drei ƀuh yơh kơ klei Yuăn ktư̆ juă drei. Snăn drei bi hmăng snăk tlaih mơ̆ng klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Plah mă lăn ala čar drei, drei čang. Sĕ si lač knuih. Drei pô, drei pia dlăng mă drei pô, drei mčang Yuăn bi mdjiê drei ôh. Drei mčang Yuăn ktư̆ juă drei ôh, klei đăo amâo mâo, klei êngiê lăn ala jih kơ Yuăn. Mâo lăn anôk mdơ̆ng sang amâo mâo ôh. Mâo lăn hma lăn pưk, ƀiădah anôk ngă hma amâo mâo ôh. Yuăn dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc miền Nam hrĕ mă hĕ jih lăn anak Dega čư̆ čhiăng. Snăn, dŏ anăn diih kâo, ñu pia ka mâo ôh luật ti ala čar rŏng lăn. Bản địa lĕ, jing hlŭn ñu. Ih ƀuh yơh. Nao krư̆ nao đăl čăm biêng, đuĕ hrĕ pơ čar Thái Lan, đuĕ hrĕ pơ čar Kur, ênguôt snăk. Jih jang klei anăn. Anăn wa ñu mŭt ư. Leh diih kâo drei kăn ƀuh ư. Sa ai mdrăm bĭt ƀuh wa ñu leh. Brei diih jhŏng hưn kơ mơi. Dŏ Yuăn ngă jhat, hưn kơ kâo, kâo hưn dŏ arăng wa leh. Ih ƀuh yơh, ñu blŭ pơ video kâo mđung kơ diih. Sĕ snăn. Snăn wa ñu. Snăn kâo lŏ êmuh ih wa ƀuh. Snăn. I'm not an expert or have a lot of knowledge on the movement, but I can imagine a moment like that with youth leaders actually setting the agenda, speaking Lăn ta, êa ta. Ơi ta rŭ, jing. Bi, ba, tăng lăn Tây Nguyên ta anăn. Hlei pô hơdip hlâo? Ơi yă mă ƀĕ ta yơh, ta Jrai ta yơh, Êđê ta yơh, Kơho ta yơh, ta hơdip anăn. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ih lăn Yuăn. Yuăn năm 75, sau năm 75 anei, ñu nao. Yuăn kĕt ñu lĕ lăn ñu. Ta nao jĕ pơ anei, nao jăk pơ adih ñu lĕ lăn ñu. Anăn ta lĕ anăn ta hơđong tŭ juă. Tŭ juă. Sua tĕ mă lăn ta. Mă anăn tĕ mă. Anăn brei ƀing ta thâo krăm bĕ, thâo hluh bĕ anăn. Tơdah anih ƀai, ƀai pă. Tuan na, ñu. Kâo mai, ta jăk anai, ta anai. Lĕ ta lĕ anŭn lĕ, tơm anŭn, ƀing yang ta lĕ anŭn. Năm anai, ñu năm tap anai. Jik anŭn, pha tai anŭn, pô bơs, ta anŭn, sim ti anŭn, brơi ti anai. Lom sa, lom sa. Jing ta lĕ anŭn, hă. Jing lĕ kâo tơña, jing kâo anai. Kâo ƀu Băk kơ ană čar ta anŭn lĕ. Mă, jing găn lĕ. Anŭn ƀu djơ̆ ngă sat ta anŭn. Sang kuai kamera, kamera anŭn lĕ, jing lĕ ƀuh pơkŏn anai. Či yua ƀu thâo mơtam anŭn. Thâo mơtam lĕ, anŭn ta ƀing lĕ. Yua lăp thâo anŭn, ƀing ñu ta, jing lĕ kuai kamera anŭn, jing lĕ ƀuh. Anŭn yơh, anŭn ta jing. Čang anai, mă tin găn lĕ anai. Sang tơ anai, ta, arăng kơ pha yuan. Yua anŭn, anŭn pha ta mơtam. Jing lĕ, ñu pô Việt Nam dah. Ñu pŭk lah. Ñu anŭn lah. Jing lĕ, yua ča yua dah. Jing lĕ, sŏk lĕ, sŏk anŭn lah. Mă tin anŭn ƀah, anŭn lah. Mă tin anŭn lĕ, jing ta brơi tin pô ñu, ñu anŭn. Nao pô anŭn, pơsơnŏt anŭn kơ sĭt tĕ, nao pô anŭn lĕ jing ñu. Dah, anŭn, pô lu, tơlơi pơtă anŭn, pô tĕ. Sĭt tĕ. Anŭn ñu tĕ ta anai, ƀing ta dah, ta năng ih, jing lĕ.